ተቀነዩ ለእግዚአብሔር በፍርሃት ወተሐሠዩ ሎቱ በረዓድ አጽንዕዋ ለጥበብ ከመ ኢይትመዓዕ እግዚአብሔር። ተቀነዩ ለእግዚአብሔር በፍርሃት ወተሐሰዩ ሎቱ በረዓድ። አጽንዕዋ ለጥበብ ከመ ኢይትመዓ እግዚአብሔር። ሃይማኖተ አበው ዘእለእስክንድሮስ ምዕራፍ 1 ክፍል 1 በእንተ ፍቅረ ሰብእ። ይቤ ቅዱስ እለእስክንድሮስ ሊቀ ጳጳሳት ዘእለእስክንድርያ ወውእቱ ሊቅ ወማኅበረ ኒቅያ በውስተ ድርሳኑ። ምንትኑ አጽሐቆ ይረድ እግዚአብሔር ቃል ውስተ ምድር ወይሠገው እምቅድስት ድንግል ወይጠብለል በአጽርቅት ወይትወደይ ውስተ ጎል ወይጥቡ ሐሊበ እምአጥባተ ብእሲት ወይጠመቅ በዮርዳኖስ ወይትቃጸቦ ጲላጦስ ዐላዌ ሕግ ወይሰቀል ዲበ ዕፅ ወይትወደይ ውስተ መቃብር ወይትነሣእ በሣልስት ዕለት አኮኑ ውእቱ በእንቲአነ ከመ ያንሥአነ ለነ ለእለ ማሰነ። ክፍል 2 በእንተ አንክሮ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ አቡነ እለእስክንድሮስ በውስተ ድርሳኑ ዘደረሰ በእንተ ሕማማቲሁ ለእግዚእነ። ኦ ለዝንቱ ምስጢር ሐዲስ ዘኢይትነገር ቦቱ ለመኰንን ኰነንዎ ወለዘይፈትሕ ማእሰረ ኃጢአት አሰርዎ ወለዘይእኅዝ ዓለመ አኀዝዎ ለዘይሁብ ሕይወተ ለሰብእ አስተይዎ ሐሞተ ወሞተ ማሕየዊ ወተቀብረ ዘያነሥኦሙ ለሙታን። አንከሩ ኃይላተ ሰማያት አሜሃ ተደሙ መላእክት ወደንገፁ ኵሉ አናስረ ፍጥረት ወአንከሩ ኵሎሙ ፍጡራን። ወይቤሉ አይሁድ ናሁ መኰንን ይትኴነን እንዘ ውእቱ ያረምም ወዘኢያስተርኢ ተርእየ ወኢያውሥአ ወዘኢይትአኀዝ ተእኅዘ ወኢተምዕዐ ወዘኢየሐምም ሐመ ወኢተበቀለ ወዘኢይመውት ሞተ እንዘ ይትዔገሥ ወሰማያዊ ሰከበ በውስተ መቃብር በትዕግሥት። አንከሩ ኵሉ ፍጥረት እስመ በእንተ ሰብእ ሐመ ዝንቱ ዘኢየሐምም ወኰነንዎ ለመኰንነ መኳንንት ወነጸርዎ ለዘኢይትኔጸር ወአሞትዎ ለዘኢይመውት ወሰማያዊ ተወድየ ውስተ መቃብር።